Yosep ta Nasaret ra tane. Yosep ala isi modra me harati, dokwa Abraham Helodie mo puanyo. Eblati godi bankaga oprami tapo. Yosep erati mlamal trume e patranyo. O sire time, mos mala mate epo, ye wai mate elpame, Israel modra ma ilam tane. Adblati mos mala yumrua drano soye mo falua. Eblati Yosep yu e dalpame, mos mala mate, ye wai mate, elme ma ilame, Israel modra tanyo. Amasema, Helo ta pulati ma yami Akleos ta, Yudia mo da dokwa oprami haranyo. Eblati Yosep ta dalpame, mo edra true, wotenyo. Eblati godi bankaga ta, ma miske mlamal trume, e wate patranyo. O Yudia modra potroa. Yosep tapo, bankaga oprami tapo. E patra dalpame. Ma gerin mo fatu dura Nasaret mo imandra haratanyo. E fatu me gota. Yetre yu hapame mo atran oprami. Ma titre atran mane. Koko tapo, mo mikar bido apo. Adbrati, yete fatru apo. Opata Keriso ye smama, Nasaret oprami drepe.